Nau ueh Brah Ndu mâu dô hên mơi geh mông. Hên bơ̆ lăng kâo nau bri ba, biăr lah tal lăng khay 6 dơ ta. Hên mơ tât 20 năm na bri ƀon. Hên roi mâk. Hên roi bri đa đê. Dâng lăng rai. Nau sâu kŭ trong tu ƀon ê dah jêt bar mih. Jêt bar a nau dah 13 jay nheo. Tu hay bri rai. Sâu. Ta tau tu. Na păng tu. Lơ kônh Brah Răng nar aơ ri geh kônh Tâm hăn khăl gâp ê ke ma nkoch bri nau kah gĭt ndrel nar a nkoch năk. Bi kat nau nkoch năk. Nau a lĕ ke ma ndrel. Oh mon, oh kon, kon sau, kai tai. Nau mê̆, nau mbơ̆, nau u, nau che hăn nĕ. Mâu geh lah tu ntil nau phai đăng, khân du ăn, khân păng. Tu ntil nau phai đăng, khân păng kơ tât kônh Brah ri, bai kônh Tâm lah nă. Hên ring đăng, ta nau kônh Brah, bu đăng, i he lah păng rahmat. He chêng eo ri, kôranh păng plơ̆ sĭt, kŭ bri he năn. Hên tâm hăn bơnê eo, tơ kônh Brah đăng, i nau mĭn nă. Mâu gĭt lăng lah kơt aơ. Mâm i nau mĭn i may, lu tu i lŭ tuh. Ntalai lĕ ur, ntalai lĕ kon, lĕ ngih jay kơ su kaphê i ding, mâm bơ̆n năn yơ ba dơ. Ntalai tri i lo, i dơ bu. Bơ pah tu ntai ndơ. Mâm nau mĭn keh i năn. Nă may, nau mĭn kơp sơm nôk nĕ nă, geh nau ji ri. Geh nau ji ri, brah ji ri. Jă pơngêt ri, hăn jơng kon. Geh. Mbơ̆ Phân hôm pah hăn, hăr ti geh kaphê, geh ăm ti geh, pah lĕn rŏng ăn. Mâu lĕn ri may. Biăr đăng, i tu ntil đăng, yor lah bu lah he. Ăn bih hông ka, he khŏk na yen, i nau klach nam na yen nĕ. Bu lah ri, tu he kôranh ƀon, hên bri ri hăn sât họp bơ quyền tay bu lah ri. A sang a geh liên lạc đah mbơ̆ bu đăng. Hên mra ŭch hăn chŭ khăl ngih vâl păng. Tăng nau ri nă, ri geh a nô chŭk chôr tâm ri nă. Jêng may ring. Jêng ring pă. Ur têng joi. Têng joi, tơ lah, lĕ ar nga lah năk sa ri nă. Lĕ roh bre, yơng i păng nă. Lĕ sĭt tâm ƀon geh ur bơ̆ nkoch, jêng he mâu vay gĭt. Bơgĭt nau tê nau tao. Krŭk kna bơ̆ nkoch kloh, mơ may, lĕ sĭt tâm ƀon geh ur tê mâu nkoch bre. I bu jêng lah ta. Mâu klek, bre. I bu ta nau nă may. Bu lah kơt ri, ri jêng he đing pă. Jêng lah đing pă ntŭk ri. Tê bar ri, i gâp ri hai ăk ruai hăn jêng kon bing ri nă kach bu đing he. Dah tâm nar ri, nar ri nă. Gâp hăn dep ngul đăng, sĭt bre a ri, nar ri đăng bu đing tê. Jêng lah đing pă. Pă ri nă công an mơi gâp nă. Lah mĭn chroh run nă ngăn ri ueh, lah mĭn tỉnh Dak Lak mĭn geh nau kơt kari lĕ mĭn chịu trách nhiệm đảng nhà nước. Đâm lăng ri. Thì lôi kônh Brah ri jêng lah gâp ri. Ri đing nau ri na jêng hăn hur lăng ur ri mâp kônh Tâm đăng. Mâp kônh Tâm đăng, kônh Tâm lah. Anh, tâm bơ̆ Sô mê, mê Sô dul. Anh bơ̆ Sô. Bye. I'm going. Bye. Hên, gâp bơ̆ Sô mê, mê Sô êng hơ̆. Tơl nau êng đê̆. Tât tê mê hên đăng cho tê mê kơ tênh mê, kônh ngêt mê, bơliu, rơt kriu, tât tê, tât băt mê weh ôp, tât tê. Ôp may tê, sung gu. Sung gu ya. Anh kăp bơ̆ Sô mê, mât chalơi, đah bơ̆ đah ndreo. Prao khay mơ̆n ndreo mê, bơ̆ ri nê nê. Hơi, recommend ê tâm kơnung. Bai ê lok, recommend ê. May mâu rui ôn, đi tâm lak nê. Hăn đô, tâm kai tâm Brah Ndu mâr pâk trong ur kon he. Lah nau yŭ kônh Brah kal he. Păng mâu geh nau tât pơr răk sa kơi, đi tâm lak nê. Mât hăn đô, control nê. Tu tâo may lah. Hăn gưi mah. Ôi, tơklang hôm geh trong mah. Ri ri hơi ăn cả. Ri lo kônh Brah nơh jêng lah gâp saơ may đăp nsưp đŏng ya. Nhưng mà kha lah nau gâp ngơi he gâp mĭn ơm lah i plan Brah Ndu ăp pa trong he đŏng. Nau rŏng pa dê. Gâp mĭn ơm lah kơt ri. Yang ma kon nih he ri. Jêng he ngơi kơt ri. Jêh ri khlay ngăn pa program Brah Ndu ri. Jêh ri gâp saơ lah i he gĭt lah nau yô̆ Kôranh Brah i kơl kon Bunong Yôk Yang he lah gay ma klaih ntil. Ntil păng lah păng rhiăng rvăn năm he gŭ bi he nơm. Ndŭl he hăn. Jêng ăp đŏng bu oh nô he tay gŭ tăng bu ta bri bri. Lah miên hăn ôh bu. Nau bung ngăt he a jêh ngăn. Ăp ngăn bung khăt păng bung ngăn. Hên văt ma hăn đŏng he uănh rư̆ dŭt, tal rư̆ dŭt a mâm păng. Tơlah he mâu hăn hel, he mâu gĭt ôh, mâu gŭt. Jêh lah rơh miên hăn nơh mâu lah hên sâm, jêh lah i nau mĭn miên mâu nă jru, mâu nă hui, mâu nă ngai saơ. Jêh hên kon se, hên kuŏng bơh lah. Nau saơ êng nơh. Hên kon se lah, hên kuŏng bơh đang ăp nau ntăn ti hŏk hăn bun ti, jêh lah hên gĭt hăn ê. Jêh lah Kôranh Brah hăn ta nơh. I nau hăn mê ta plơ̆ ta hơi băt. Mâm nau mê ntĭnh ur, ntĭnh kon mê, mê ta. I nau i rê ya. Rê, i lor hăn nơh lĕ, jêng lah gâp ntĭnh đŏng mê kon. Kon mê ta. Kon kơ rê chi vi, rê lĕ kon ôi ui nă, phŏ ya bar khay, bar khay mui ya. Rê gâp ntĭnh ai ăn gŭ ueh kơi. Nâng kar a kari ăp kăn nau bung ko jre gĭt. Gĭt ta rê đa gĭt kăn. Kăn Brah nâng a gĭt. Bu kăt ngăn rê nau đing rê gâp lah. I brê nă ôp. I mĭn bu rê bu ôp gay ma i lah mâp bơ̆ păng a tê đăng i yơ̆ bơ̆ rê lĕ sĭt lĕ geh ur a tê. Jêng lah bol kok na rê mâu nkoch kloh rê. Jêng lah nkoch kơ rê he đing pa. Nây nkoch kơ rê ta mâm mê păng. Mê păng lah rê jet hăn a rê. Hăn mê rê hăn a ueh săk mât jan. Kan tu bơkai a rê, mơ rê ôh, ya na klaih mơ rê. Jan ntil ntil na gĭt bu ui, ñu bu krŭng ngăn kăp yơ ma nê. Tay săn rap, săn rap ndơ ndơ đăng ya. Ye prăk tay ngôn na, kŭt pah ndơ. Prăk pah, păng gul. Tơ prăk mơ yơh. Gŭp yut năng nê, gŭp yut, gŭp trip gul lưng gŭp. Pai chay ni hơ mơ, hao pai chay ni hơ. Gŭp yut geh ya, geh prăk. Tăt kho ao tu bông. Kho ao tu bông, mì tôm, bánh tét. Ngăk mì tôm mơ. Mì tôm, ai pai jĭt gôch. Yơ. Bánh tét rê lah puăn lăm. Jêh ri hăn du rê tăt i ta nê ntĭnh ur kon bhiao nê. Gâp ăn lah mâu saơ klăng ur klăng kon. Rê ăn lah kon nê. Tâm ban hăn joi kon. Joi mâu saơ klăng du nê rô. Lah klăng năng ai tay mâu hŏch hăn. Mâu saơ klăng ê rê truh dâng măt mâu ơm rê. Mê phan na kai ăn rê kơ rê đăng. Mâu saơ klăng kơ đăng mâu lah i ta ơm rngot. Yut kŭk rê ê cà phê kai mbă phan thơ ăn rê. Rê đa ê păn thơ geh ya lah bu gĭt nê. Rê lah Kôranh Brah hăn năng nê, jêng geh tăt ta gŭp so nê. Sa ăk ntil lăng pa nau jăk, nau nhu nê bu so groh, bu tu ngôn, tu blŏk, tu ê nê. He geh klaih đăng. He klaih đăng pa. I lŏ a Kôranh Brah tăt măng nê ma tăt bu chan, bu khim tơ nê hăn ro, tăt tâm măng ngon nê jêr đăng măng hăn. Kuah bok, kuah dat. Mây sa i he i da dot tâm lai i sa mâu peng, nê peng i nê. Peng nê lah. Ngrai sa mâu peng i he nê. I nê peng, kônh Khim ya, gâp mâu geh yơh peng, he peng păng dê tal ya. Ur pa dê tal peng nê. Jêh ri hăn tât rê, he hăn he sa kăt trong, kônh Khim lah. Miên tăng bơkai gâp mai khâm cha hăn min he kăt trong pok a, ma tâm hăn nê tâm chut jâng pa he tơ. He tât năp, he jot bơkai. Trong khai lơ vơ đăng tơ. Ang khai đăng. Cho nên găn rô tê, bol kahan nê tơ. Bol kahan nê he păn răk ngăt đăng he nê, tim leo. Ê lô Kôranh Brah hăn tât rê, tât ma bu rang nê. Bu tơ lek. Jêh ri păng koi tui lŏ ka măng nê, măng măng lah hăn tông mih ntăng. Jêng lah he gŭ ta mir bu rang nar măng. Nar măng ta nê. Jêh ri ma hăn. Jêng păng lah kau lai măng jêng he hăn, nar kăm may gŭ ta sar hŏ. Jêh ri lŏ ka păng đăng ri, păng leo he, nê he lah Kôranh Brah sa mâu dăp lai, ta mâu i lah, kơt he lah. Mâu geh Kôranh Brah kon bunuyh mâu geh. Ê lŏ Brah Ndu ri gâp sa he hăn ta ri mih lŏng ta plam. Chanh eo hao sop bu gĭt ôh, sop gâp bŭng ta gĭt thŭng ta sop. Sop play ta. Sop ma trok. Ar weh hăn trong rêt trong pui lŏng ta hao mhĭr chanh eo. Ba pet ta prah. Lĕ huar. Sop ma trok. Lôi sop pŭng ma jêng tŏk krao nê ta. I nây ma tŏk krao. Jêh ri ma ba nê cha, ma lah ma chanh eo. Pơchan ma mre, a tơi, pơkhi ma năp, lĕ păr ñu chi ngot mre sau mre. Panh ta kơ rê nah, pach lĕ nhŭn bă păng ta dơk găm, bơ du tưl rê kŏk, panh ta kơ rê. Ăn ma chanh eo, tih kơ măng, đăng gĭt plong, gĭt blu, bơ ma chanh mre. Lăm lah gĭt, ăn sa plong, gĭt blu, plah gơm, lăm măng, mâu gĭt, lăm ŭch pet, Drôn sai lah nă. Kơ tih panh ta kơ rê, met kăm rê ăn chanh eo sa. Săk dak kơ ăn nge, ăm bŭk lai dak mir bu rang nê. Rê ma hăn kơ rê sau nê, ma hăn kơ rê chanh eo. Lah ka gĭt piăng met kăm gĭt pa chanh nê, gâp la văng ya. Ma tăp khong, tăp ri, kim ja, lah met kăm. Lah kăm jai đăng pernah lah rê, miệt tôn tăp ri. Tăp hơi ma lơ khong brah tât kơ lu UN. Ăn sŏk kơ tŭ tâm di, đa nau em bi sam ro, hôm tih. Răng sao UN nê klach đăng. Sim mô klach ma lư Drôn. Drôn, em nê mâu, police, cảnh sát, em nê mâu, nê lah. Klach lư đăng lah nê. Ê lŏ Kôranh Brah ri tơn yŭ tât băl he, nâu oh nâu tơ. Hăn mbơh nê. Ma hăn nanh. Kôranh Brah jun nê, tât nê. Nê Kôranh Brah ri. Tu keo ma he lah păng ji hă pă tong, ji săk păng brăng khĭt ôm, Kôranh Brah. He du trong du noi, he du păng mbôch nâng Kôranh Brah. Kôranh Brah. I nau nĕ he, i nau klaih ri, gâp ngơi ri, chi lah. Nau ia ri, bơh ri, bi he nau ƀaƀă du trôn nĕ. Kê ma oh kon, kon sau, kon ta. Kê ma uănh hên che, hên bơh, bă kônh, bă wa, bă kon, bă klay. A nau rih, hên păng nơh. Hên hăn mâu geh prăk vang, mâu geh vang kŭk vang kay dŏng ma prăk bre nĕ. Ndri ya. Hên hăn ma. Hên hăn chĭng lăng păng ti gơm. Hăn chĭng. Jêh ri gâp mâp Yuăn tâm kan, păng lah: Miên phước ngăn. Hên Yuăn, hên tị nạn cộng sản nĕ. Bu ur nĕ bu hiếp dâm, bol Yuđang, bol Bangkok nĕ đah Drôn, đah Philippin, bol. Bu ur bu hiếp dâm, lah bu ăn nĕ, bu khĭt bu klâu, bu khĭt bu ur bu hiếp dâm, jăng băng dak, mah vang bu doh lĕ. Âk ngăn nih khĭt hên, pơlih hoach, mah hoach vang, ma ding. Hŏ tât bri Mỹ đa rek ơm, păng lah. Ta Hong Kong ri, ƀaƀă Philippin ri, ƀaƀă Thailand, ƀaƀă ta Drôn nĕ. Miên dŭt phước ngăn miên. Nê jêng Việt Nam hên, Việt Nam Cộng an kăl e, kăl e nê hên ôm miên người Thượng. Người Thượng nê, cộng sản rblang miên nê, lah mưch miên. Păng lah dân tộc man di, ri miên luk miên tăng cộng sản, ri păng lah. Người Thượng nê tức là người Thượng là Thượng Đế. Jêng miên nê, mih prêh, kăl e yơk, ri păng lah. Ri păng rblang nê gâp mê. Người Thượng á, không phải là dễ là Thượng, là Thượng Đế á. Thì cộng sản rblang nê người Thượng nê, là mưch miên. Lah hên mưch miên, hên geh mưch miên. Hên yơk miên. Miên geh Brah Ndu ngăn miên. Ri Yuăn tộc thì chim ek nê ka. Tăn koi gơm. Thì là ngăn đăng he, lŏ sĭt ta he nam, ri he mĭn ngăn đăng bai ma lah. Jêng lang tang ti ngăn. Jêt gơ mi tao mơ ri đăng. Jêh ri hanh ma he ri, he lah păng kơt Yuăn dê he ma lah trình độ văn hóa he mâu geh. Mâm he dĭng blau i cách ngơi lý luận ke ngăn ti tô bu iăt ri bah. Ui ta tao ngă lah he mâp contact ma, men lah mâp bol Liên Hợp Quốc, lah mâp cơ quan quốc tế pă ma. Ôp he ri. Mâm he sĭt lah păng. Mâm he sĭt lah păng. He hŏ mâp blau lŭt, blau nau wai bu, blau i tâm ti ngơi nê bu mâu. He gua jai nau kơnăng lah gĭt. Ngai đau pơlah nê, ƀon kông trĭk mơlah nê. Nhil ngăn reng ta klao may, klao gâp tơm. Rơ̆ pa. Gĭt tăm kaphê, gĭt tăm tiu, rơ̆ mâu. Ba he gua jai na, gĭt jeng kon, gĭt săn srăk ta klao, mê ta si tơm pa. Pa hŏ lah Liên Hợp Quốc may hăn ƀư jai kơ sĭn oh kon nê sa nê. Gĭt klach đăng. đăng. Lŏ bay gâp na. Mong mâu geh đăng na. Ri lah ueh Kôranh Brah nê jêng lah i. Jêh ri lah ueh Brah Ndu đăng, Brah Ndu lŏ ăn hên đăng, jêh ri du tât Phnom Penh nê, pơlăp, jêh ri Bunong hên tât ri, pơlăp, gŭ rêh. Mê ruang sa, he lah păng, kah kăp, he Bunong, mê. May thôi, mah nar, nai sa. Tĭng âk khay, tĭng gŭ nai sa, may tĭng. Ri đăng lah ueh Kôranh Brah ri, hên gŭ ta nê, ta khet, mâu dôl gŭ. Ta khet nê, đăng ai lah 2 khay, mâu tât 3 khay he gŭ. 6 khay. He sô khay 6. He sô khay 6 mê. Tât khay 12, hăn pai sâu. Khay 7, khay 8, khay 9. Khay 9 nê khân păng măng bu sŏk hôn hai kâp suăt dak ên, lah hăn khay ap dak têh ngăn. Mâu dơi hăn ôh. Jêh ri kâp suăt dak. Yơng ma khay nê kơ mĭn lah wang khay khay 11, khay 12 ta nê hơi. Bơi dăch Noel lĕ thăn ta Bơi dăch Noel lah. Jêh ri kâp bar hăn nê. Lah ueh Kôranh Brah ri. Ur kon nê tât ya đăng yơng bu tih bu nai đăng bol khan drôn đi nhŭp nê, mê phân nê yŭt. Prăk tăch kaphê ya vang đah chi ri, đah ti ri, jăp nê, treo bu gĭt đăng bu sŏk ăn a bu ri. Du huê Bunong đăng nhŭn lor chi năp a. Ba kon may a, may ăn gâp 5 phân, gâp mâu ơi dăn âk, nê đăng băl lah. May ăn gâp 5 phân. Ngăn đăng geh ma vang kơ ăm yŭt hăn bu nan ăm 5 phân đăng. Tăch che vang ri ăn a păng ri rma ăn chi ri bơ ăn ri păng khăm ăn tar ri Honda đăng ri. Bunong hăn năm đăng, yơng ma he lah păng i prăk săng prăk jao đăng, yơng ma mâu khlay ơm đăng he mĭn, bơ geh nê tơ bơna khlay săk ri. Jêh ri đăng, tât mbơ̆ i du huê ri đăng, jêh ri mbơh ur kon ma kơt a, jêh ri dơh mâm ƀư, manh prăk. Manh prăk kŭm bơ geh. Mâm lơh a ƀar ri mê ndri lah. Manh oh nô, he nau tâm tră dơh. Manh vang bu tâm tră nê, 5 phân. Kơ manh brê tâm ri. Mâm lơh ya gâp mâu geh. Gâp mâu geh ndơ ăn a ri, chôm ăn a, gâp gop phe êng may nê bơ dơh, phat phe dơh. Gop phe nê, gop phe ri ăn wa ri gua green ri, gop phe ri. Jêh ri đăng, geh ma cơ hội i phong trào Liên Hợp Quốc nê. Đa he tâm biăp dơh. Đa he tâm biăp dơh, mê geh gĭt dơh. Tâm biăp dơh, jêh ri tâm biăp nê. Drôn hăn rvăt bơ dơh. Ƀao dơ bơ dơh. Gâp ê ăp jêng, nhăn tăch ri. Geh prăk ri măn rok, manh vang bu i 5 phân ri nê. Nê nhăp phe, kŏng ta phe đăng. Phe ri jêng hŏng nê, nê kơ bah ha, nê sa ri, ui chân bơ gưl phe. Ri sŏk phe ri gưl năm sa nê, nê ri lah ueh Kôranh Brah dơh. Nô chăm non theo đăng nha. Lah ueh Kôranh Brah, ri gâp saơ nau Brah Ndu ăn he. Nê jêng i nau du gưl nau rlong uănh, nau nê lĕ, jêng lah gay ma he gĭt lah i nau Brah Ndu, nau n'hêl Brah Ndu ăn ma nau rêh he, i đah nau he chroh ma păng, i đah trong tâm ma klaih păng, đah nau he mâu saơ ngăn păng du lan lah dơh. Bơ he kah gĭt, he gŭ tâm mpăr dơh, i bu nrol blŏ. Gâp klach mâu, lŏng klach mâu saơ ngăn, rong geh tâm lơ. He gĭt nau nê, mâu pơt sau, kơi ta nia, kơi ta. Nguay nau chroh he, bar nau rêh jêng he nơm Bunong. Kah Bunong a, Bunong ri, ƀon Bing, ƀon Lơi, jêh lah moh Bunong nê. Jêng mpôl, jêng băl, jêng rnăk sa he tâm knăp. He saơ Yuăn dơh nê. Gâp uănh gŭ pên Yuăn kơlei kăt si. Yuăn Bắc, Yuăn Nam kơt đôi, pa tâm janh. Tât may ŭch tâm lơh, tâm păng, tâm kal, tâm păng. Tâm lơh, tâm ƀư may du huê nê. Kah rêh đăng he Bunong a, mon kon sau ta ăn he tâm ri, tin tâm lah bah tâm ôp, kon tâm lah tâm janh kơt đôi, khơm he chlah ta tăng janh. Khơm he tâm nhŭr ôh nau a. Ri tât tay a ri he gĭt hơi nau rêh jêng, jêng hên a ri jêng lah puăn mpôl hên ta. Nguay Bunong, bar Rađê, pe ta Jrai, puăn K'Ho. Ri Bahnar lư ri jêng lah prăm ri Bahnar. Jêng prăm ntil nau ngơi. Prăm ntil nau ngơi ri ŭch ma chăp hŏ sung gŭ mrvang gay ma du noi deh du nă sa, bê lah mâu jêng ôh. Lêng khêng lăng khang. Lêng khêng lăng khang. Rđe a lah Bunong yơh. Jrai a lah Rđe yơh. Băn Har a lah Rđe Jrai yơh. Ri jêng lah nau i rêh ti a. I bu tâm tŭn, he tâm tŭn, ma bu tâm tŭn, he bê tâm tŭn gâp mô jêng bu jêng trong ôh. Ri jêng lah nau a gâp nkoch gay ma gĭt, gâp nkoch nau a, nau ri nkoch nau i rêh jêng ri a. Nau rêh ngăn mô i, he, nau rêh ngăn mô he. Tâm long tâm la. Mô geh tâm kek tâm lô tâm a tâm ri. Yăng ma lê i gâp gĭt, i gâp a bu lah, chrêh dak mih ri bu lah. Mian Bunong tâm bak lap hâm. Bri dak nê, ngăt ndrơm mian, mi bri mian Bunong nê. Tu dak, jêng dak, yôk yang ăp ntil, bơh sŏng đe, tât Kon Tum a ri mô geh. Bri dak moh, dak preh dak đe nê. Nau mian Bunong dê ri. Tât a mơ gĭt ndơ ri, gŭ Việt Nam mô geh gĭt, mân lah ndơ Rđe dê dơ. Mân lah ndơ Rđe dê dơ. Rđe năm lam ri. Tât a mơ gĭt. Mơ gĭt lah ndơ ôh ri. Ri lŏ a Kôranh Brah, oh mon kon sau ta hên klăn. He mô geh nau gĭt nau blau nau dơi a, yăng ma gĭt i bu lah ri. Mâu lah bu gĭt ma jan Bunong lah tâm bri ri. Mâu sŭt sân tra i năm chưng di gĭt lah bri mian geh tâm bri chơ kê mâu. Hên Bunong hên mô geh săbŭt, hên mô blau ncheh rplay săbŭt, hên zero săbŭt. Yăng ma ndơ năm chưng hên, hên hel ri, hên gĭt lah. Yôk, moh săk Bunong. Tu dak, jêng dak, moh dak Bunong. Dak Lak, yơn lah Dak Lak, ta dê dak, dak hên Bunong lah wa rơ. Kon Tum, Dak Tô, yôk Nâm Brah, Dak Krông, Dak Krông, yôk Nâm Brah, yôk Nâm Lêr, yôk Nâm Nung. Ri dơm hên gĭt i ndơ i chứng nhận hên, ri tơlah tâm rlăch tâm hên. Ri mô bu gĭt lah ndơ ri jêng gay wi sŭt sân tra chữ ký ăn kăt bre ri, hên mô geh săbŭt, hên mô blau săbŭt. Ri oh mon kon sau a kơi ta kơi he gĭt nau ri nau jêng. Hên ta a, jêng nhŭm nar a ri, ta kơi prao a ri, băk băk gĭt nau. I lŏ Kôranh Brah yun hên, ta Kôranh Tâm, Nông Chan, Kôranh Thim, Riêl, Kôranh Liu, Kôranh Nget, ta Gâp, Btênh, ri lŏ a Kôranh Brah Ngin. Tâm Tư. Tâm Tư ri nêng mai hôm ri, jêng lah. Lŏ a Kôranh Brah ăn hên mbanh mbônh đăng nau tât lĕ ăn ri, hên gĭt lah. Nau yôk Kôranh Brah, bun bel hên đăng. Ri mian oh mon kon sau kơi bri ƀon a kơi ăn kah gĭt nau i a. Ăn he mĭn rvê tâm kal mui sơm drăng he Kôranh Brah. Pa mô chalơi he, jêng lah he mô geh du ntil nau tih. He mô mâp nkhĕt bu, he mô mâp a ri bu tê to. He mô mâp pet bri pet neh bu mơ. He mô mâp pet, he mô blau njêng phao đăng. He mô blau njêng gân rak đăng. Na he kăl e nơ, mô geh panh nuyh, he panh chim, panh choi. Mô ê na he, bu ur tanh jri, hăn gĭr kan dak. Mô nau rêh bĭ dah lĕ, he, kanĕ lăm he geh bĭ dah. He lŏ tât, nau rêh jêng lŏ tât kơ a nau ra. Ni nau bu ôh ngih bri lĕ gay ma oh he kon se kơi ta kah gĭt nau nê. He gay ma mian nti đăng a kơi lai ir ôh. Uănh nau rêh, uănh mpôl he nơm jêng mâu khlay. He uănh nau mpôl he nơm, nau rêh he nơm, Bunong he nơm, khlay lơn. Kôranh Brah lah tơ, ê lor ma kơl bu êng, jêh ri ê lor ma ê mĭt jiăng bu êng, ăn ma kơl răng ma nơm êng, kơl rnăk sa ma nơm, ê mĭt jiăng răng ma nơm sa, nkah ri mơ ma hăn kơl bu Kôranh Brah. Bu nau rêh kah ri yơh lah, tơ nơ yŭ đăng gâp, bơh yơh mi tơlah stroke. Jêr ngok a jêng lah nau ngai nơm hôm dơi rĭng ôh, jêh ri ngai năp jêh lah kơi. Băk băk. Băk băk, si ăn ntil dăn yŭ a nar a yê hên knŏng lah mô gĭt ơm, nau geh, nau blau, nau gĭt, nau blau, nau dơi knŏng hên manh. Internet bu a, nau free bre a, YouTube, Facebook bu a, hên manh nau ngai a, ndê ndơ nau dơi bu a. Gay ma njol nau jŏ khăl, oh mon kon sau ƀon lan bri ƀon a kơi. Ăn he kah gĭt, tâm nau tâm kơl mbơh sơm. Ăn he tâm uănh răng he jêng khlay lơn ma bu êng. Bu mâu geh bunuyh êng sĭm nti ma he, mâu geh bunuyh êng sĭm rŏng ma he, mâu geh bunuyh êng sĭm ntĭnh ma he, tơlah he mâu ntĭnh răng he nơm, he mâu tâm ngăn răng he nơm, he mâu tâm nti răng he nơm. Mâu geh bunuyh êng. Aƀaơ he gŭ nar geh bunuyh êng chiă uănh he mâm nau rêh jêng ƀon lan, nau rêh jêng he Bunong. Tơlah he nơm kăl e dê dê ăn ŏng kuŏng tŏng lah tâm janh tê̆ tŏ nê, bah mŭ nau rêh jêng he Bunong. Ri i nau khlay Brah Ndu ăn he geh he gĭt nti nau mhĭk đah nau ueh. He gĭt nti ma nô kon ma ƀon lan he. Lŏ ueh Brah Ndu lơi rvê ôh, hên ia đăm păn đŏng, ba ôi ma a ti hên lĕ ranh dơm. Yơng oh kon a kơi a nê ngơi Bunong phât blau mâu đŏng. Hên lah ueh Brah Ndu, mâu tô đŏng nau ba ba. Nau ba hên nau ba ba nau ma hên ma rê ba gar, tô i tâm chô khăl ăp ôi ăp mhaơ bơi ơm, kan ma hôi kan lŏ ma lŏ ơm, lŏ ndek, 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 ndek mŭk. Nau rêh jêng, nau kơ rau sa ji dô. Kơ rê dơm lŏ ueh, lĕ rngôch oh nô kônh wa he kơi, khuay ma bu ăn nau chroh nau rƀŭn ta nê. Khân ih srôi. Nti nau ngơi Bunong he. Nti rplay sƀŭt, he gŭ bri Yuăn nê, sŏk rplay sƀŭt nau Yuăn gep nau Bunong. Bunong gŭ bri Drôn, sŏk rplay sƀŭt Drôn, gep nau ngơi Bunong. I nau khlay ngăn jêng lah rplay nau ngơi rê. Jêng lah i nau khlay u che me mbơ̆ he ntăm jêng tu klen, mâu geh lah he chơt. Brah Ndu ntăm he đŏng, nau ngơi mâu geh ta he nơm jêng Brah Ndu ăn he đŏng. Ăn he blau dŏng nau ngơi nê. Đau ma Yuăn tơ lah nê, nau ngơi jêng lah món quà Brah Ndu ăn ma he, he mâu dơi Brah Ndu. Lah ngơi Bunong mâu ôh. Geh Bunong, geh gâp saơ bu nkoch bri. Geh Bunong sĭt bri nê, hôm blang Bunong. Tăp bu bri nê, hôm gĭt blang Bunong nê tơ. Mâu di kăn ăn nôk he tu dak, jêng dak, yôk. He ăp ntil nau Bunong, tu dê nau Bunong. Nê, he gĭt lah Brah Ndu ntăm he kơ nê. Ăn he mât ueh ndơ nê. Ntăm nti oh mon kon sau. Nau ngơi he tăng gâp minh ơm. Nau ngơi he đah nau ngơi bu, mâu lah oh nô Rđê, Jrai tăng gâp tiếp xúc. Nau ngơi he Bunong lah 90% i danh từ he geh. Yơng ma he mâu blau tâm gop nê dơ. Gâp kơsian, gâp uănh. Lah he ŭch ndơ i phah then, ndơ i quá khứ ñu in he geh tu dê. Yơng đah nau Yuăn nê, pa tâm thua he đŏng. Lah he blau tâm dak, tâm gŭ. Kơ sau nau ngơi he Bunong dŭt ueh. Nê hanh ma kơ dak đŏng. Dak êng êng kơ lah ndơ chlăp oh nô Rđê, Jrai nê, bu nti ngơi he Bunong lah tuan răk chư mi rơ bu. Jêr ngăn bu. Bơ he nti nau păng, uănh sƀŭt tâm, dŭt tâm he ngơi. Ti păng ngơi he mâu dơi gĭt. He ping bu, ping kon se gĭt ngơi păng. Khân păng lah jêr ngăn nau ngơi he, lah play sŭt. Ngăn đăng he sƀŭt che ri gân ăn he nê. 30% i phúc i âm thanh he nê kat English. 30% rê kat Yuăn. May prăp sƀŭt. Chi yut ma gĭt tôk ăn rô me, geh lăng me. Sut ngŭh, hă? Geh. Năng nê nê, bơh then dê lah, lah năng hăr bŭn ta nê nê, geh ma phong trào nti Bunong he. Gâp copy lah 31 ndrôm, prăk gâp nơm dê dê. Nê gâp lơi jao. Lah năm 5, 6 năm bơh năp dê lah, gâp jao lĕ bơh then nê, ma gĭt mâm ƀư rê. Prăk gâp nơm dê copy rê. 30 ndrôm ma pa dê. Pa dê, gâp sắp xếp đơi ăn dê lah. Geh ma nti oh mon kon se sŏk bu hên nê, gâp lah miăng ăn gâp nti kơ đăng kơ lah. Mâu geh prăk. Mâu geh prăk, ngơi arê ăn a chir dê. Năng nê nê lah păng. Yơh. Mâu nti bah, mâu nti nti bah. Lah ueh kuanh Brah rê, aƀaơ rê gâp ntĭnh nti ma ƀon lan he. Hên gâp rơdŭt nau ngơi mông, jêh oh nô ta bri Mi, oh nô ta bri Thụy Sĩ. Ri oh nô ta bri Drôn, ta Bunong he ta bri Thái, bri Lao, ƀă nkoch hên bri yơng gâp mâu saơ bri Drôn dơm, ƀă gâp gĭt rŏng ngăn. Oh nô he ta Việt Nam, Bunong he pơnê, Bunong he ăp tôk, he a bun ăn klo kăl e ta. Ăn he srôh tâm gop, tâm ngăp, tâm kuăl, oh mon kon sau bơ ken gĭt. Nau ngơi he nau hên a ƀah ngăn oh mon kon sau ma jêr hôm blau nau ngơi he nau ngơi ta ngơi ngŭng kong ngŭng kong lŭ ngơi nau bu. Dê lah khĕt hên ia a ranh a khĕt ia ta hông gĭt đăm mâm jêng bu pakơi ta. Knŏng hên rnơm nau ngơi ma ia na pakơi nau mâu lai chêl. Sắp xếp nau bu i văn phạm nau ngơi he nau bu nau lai ta chalơi ôh. Nkah kơ ba. Hên a ueh đăng yơng ma mong ba kun tâm lah mong geh tâm jô̆ hên ta mâu geh mong free kar he nê. Pay a kan ngo, pay a kan ngo, pay a kan ôi lah pay a kan nar ngoai tât nar puăn ta, pay a ta kan nar prăm tât nar pơh. Mâu hôm geh mong tâm mâp, lah ŭch gâp ŭch jô̆ kun tâm ta, păng nar rê kan gâp tâm jay. Kơ ŭch khăl gâp ta mong rê gâp kan pa tâm jay. Bi năp geh nau chi ma nê kan măng rê pa may. Ơ, kan măng rê. Ơ. Hên jô̆ nar may bu bit. Jay. Ndri ya. Bit ba he, lăm kơ tong mât bit ta lŏng may. Samơ răng bu may. Mâu ya tâm mui tâm rmot. Nê lah ueh kuanh Brah he, lah ueh kuanh tâm đăng păng geh he, min hăm bit lah. Rong srôi he, tâm mâp nau kơ bi geh ma kah gĭt. Hăm 20 năm hên ngai jêh ta ƀon lan, ngăn râm. Mi rba, oh nô kônh wa kai nê, tât năng geh ntŭk nê. Moh tâm si Bunong gâp kah chêl đăng gâp. Bar pơ tâm si đăng gâp kah chêl nong, mâu rô. Kon se. Tê lah ueh kon Brah rê gâp ntĭnh tơ nê lah ueh lĕ rngôch he. Ma lĕ rngôch ƀon lan kah gĭt kăl bu sau hên ba lĕ lah ueh, bye.